Kumpa sirung silok ngok video sok. Good morning everyone. Silok ngok apin ko dopom nai dung, orok silok video se muwong ngom ra letung, orok se muwong ngom ra tak, orok se mpang ipo letung, orok se ligar apin ko ngok kai tung, orok plus ida pabur apin ko. Orok se bilai ya, adina, orok se kudan bilai ya, orok plus ida mursam bala letung, logote orok se satoni ya. Orok ngo se apu sam ngo doya, orok apu nga ngok video sam katil du bilang. Orok soko sok ngok video sam kalu ji, apu nga lek kalet kau ko, share bilang amna ngok takam kumpal du.